Le Sahel, au nord du Burkina Faso, est une région semi-aride où les pluies sont insuffisantes et mal réparties. Cela réduit les productions de mil ou de sorgho dont se nourrissent les populations et crée de plus en plus de graves crises d'insécurité alimentaire. La FAO est convaincue que même le riz peut y être cultivé avec succès. En début 2014, la FAO a démarré l'aménagement d'un bas-fond à quelques kilomètres du village de Béléhédé. C'est cette superficie de 30 hectares que les techniciens de la FAO ont prévu aménager pour la transformer en bas-fond rizicole. Avec des techniciens, nous allons mettre des aménagements de bas-fond selon les courbes de niveau et qu'on va mettre des diguettes bien compactées et donc pour pouvoir retenir temporairement l'eau pour la culture du riz et dans des bas-fonds. T'a yʋʋm a tãab woto tõnd sẽn pʋgd n bõosd tɩ b wa tɩ d wʋmd tɩ muyã koodã zĩ-bõnd wã sẽoogo. La Wẽnnaam sõngd lame tɩ bãmb me sõngd lame tɩ b yeel tɩ tõnd bao zĩiga, tõnd sẽn bao zĩig wã, vraiment zĩiga rẽmba kõ tõnd zĩiga. La zĩiga rẽmba yia neba bʋg-bʋg, neba yiibu. Yaa b namba yiibu sẽn sɛg taaba. Donc, ba fãa kõ yã tõnd sor tɩ tõnd tʋma zĩiga tɩ ne pʋ-tẽedre. Nous sommes deux mois plus tard et la saison pluvieuse s'installe progressivement. La FAO a envoyé un tracteur pour préparer les terrains pour la première culture de riz. C'est un projet que nous avions demandé depuis 2008, alors qui s'est concrétisé cette année après des enquêtes menées par les équipes de la FAO. Alors, ils se sont rendus compte qu'il y a une très grande motivation et il y a des disponibilités en terre. Alors, quand nous avons engagé les activités, ils sont revenus pour voir si réellement les gens sont toujours motivés. En début juillet, toute la population de Béléhédé s'est mise au travail. Après le labour, il faut passer à la construction des diguettes qui vont retenir l'eau sur le périmètre. Pagba be be n tʋmd ka diguette namba, n dat muyã, n baamd tɩ na n zãad menga ne rɩɩba yelle. Tõnd sẽn wilg tõnd diguette namba, yaa encadreur namba, koob nab namba, ne n paas ne ba pʋgdba, taoora rãmba n wilg tõndo so-kãngã tɩ d paam mui pʋto. Une parcelle est réservée pour chacun qui a participé aux travaux d'aménagement du bas-fond. A soa ba bʋk n pa a parcelle o koa kẽna bɩ, a warga la fo. O saga daa mõ fɛra, ba kũnde tɩ o koa kɛna la kẽ a warga. O koa kɛna, a bia sãn daaga, ga yãga zɩgre. Na n bĩne o koa kɛna namba. Na kɔma a dʋ fʋrɛ la, na koa bena ben kure daa parcelle u ye a mõ kɛ ku. La na ni tɩ o koa kɛna ben la kẽ a gĩnda ben dele nga a warga. Gu koe yũn la pa na tɩga a parcelle u ye. Tõnd sẽn paam hectare 30, hectare 30 pʋgẽ wã rata tɩ neba 300 kẽ a pʋgẽ wã ye. La d rate. Bon, tõnd sẽn dat tɩ rɩk magba sẽn, ba na n maan pagba sã n maan 160 bɩ 70, sẽn kell tɩ pagba tɩ ra pa rɩke. En attendant de prendre possession de leur parcelle, les membres du comité de gestion préparent la pépinière. Les semences sont d'une variété améliorée, fournie par la FAO. Une fois que les grains commencent à germer, les jeunes pousses seront distribuées afin d'être repiquées sur les parcelles des exploitants. Nous retrouvons le bas-fond deux mois plus tard et l'endroit a littéralement changé de visage. Partout, les exploitants travaillent pour entretenir leurs parcelles. Le jeune exploitant Amidou Maïga est l'un des plus avancés et suit minutieusement les techniques apprises. Wala, mosma wa mam sẽn gese wotone wã, a yaa sõma sẽn la ka ne semaine a tãabã fãa, yẽ tɩ a tara potasse. A na n maan potasse, ka ne 3 semaines fõo, a na n maan potasse. A sẽn be wotone wã sẽn, n tẽedme tɩ saga sã n niid woto wã fõo, a na n yɩ sõma. C'est en début novembre que le riz est enfin prêt à être récolté. Amidou Maïga n'y revient toujours pas et se réjouit de sa récolte. Tõnd bãngame tɩ koob kãngã a nafdame. Koob kãngã yiisda koom tẽngã menga. Tẽngã sã n sak n kood yẽ wã fãa, a na n bãng a ni ki koob pa yembr ye. Parce que yẽ wã, a bilf woto wã sẽn tõe n yãk, ki wã pa tõe n yãk yẽnna ye. Yẽnna a kooba tara yõod ne maam. Wala sã n sɩda d sũur noom bilfu, la mam d sẽn tʋma d pa tẽed yɛla d na paam woto, la d sẽn paam wã d pẽgɛ Wẽnnaam. Sã n sɩda d bãngame tɩ yã wã yaa tõog meng meng, yã wã tõe n pa Adem-biiga rɩɩb tarɩ. Na ba dee na dina kẽnde, na la na gĩnda, na la na bɛna, ad fre bela fʋ na hãre. Les récoltes sont transportées au village où les femmes du village s'apprêtent à battre et vanner le riz sous le regard du chef. Le riz va permettre aux familles de mieux se nourrir et même avoir quelques bénéfices. Nous avons un total de 400 hectares de bas-fonds qui sont en train d'être aménagés. Et ce qui veut dire qu'il y a déjà beaucoup d'autres villages vont être dans ce projet, avoir des bas-fonds rizicoles pour que cette culture du riz soit une culture qui va s'étendre dans toute la région du Sahel.